Ire, ternyata sanai ake pala nika Aba Roni. Tiloak ake, intinya ngge'e wa'ur gagaku ake, tujuanku harus ndi ma lao nika. Ne'e nika dua, nika tolu, mada harus tetap nika labo Aba Roni. Intinya harus tetap nika sanai ake. Ngge'e wa'ur mpuli ntikaku ake. Tiloan weha ba dou Aba Roni ka kecuali mada ede mpa. Nah, kem so di kapoda nggomi anae. Ta ama. Ade ndi nika ke make ncihi ra bune pilihan dou ndi nika labom ke. Wa'ur ncihi ta ama. Ne, aden ncihi kain ke anae, nahu ke wara mpoi si dana ra dembi kanggihi kai nggomi. Kuliah kai nggomi ke. Makin pana hu'u teka doro, kanggihi jago, capi wara mpoi, sahe wara mpoi. De tinggal uma ake da kalao kaina sekolah kai nggomi. Iyo ta ama, mada ke wa'ur ne'e poda si aka Aba Roni ta ama. De ede, ain kasusa mbali kaim nahu pede anae. Ade ndi pili kaim dou ndi ne'em ake. Iyo ta ama. Nahu ma sadia lafa nggomi ke anae, ade wa'ur ncihi kai pilihan ke. Iyo ta ama, kanika japu mada labo Aba Roni ama yo. De iyo nahu kanikam labo dou ra pilihan ke ni ana. De ni ana, ade wara-wara rauja kai titel de sarumbun de. Nahu ma rela nggomi ndi ma nika labo dou ra ne'em de ni. Iyo ta ama. Iyo. Lembo ade anae. Iyo ta ama. Roni? Iyo ta. Ku kanika kum nahu nggomi labo ana nahu la Fofi Alisa Putri kai seperangkat alat muna dibayar tunai. Mada katarima ku nika la Fofi dengan seperangkat alat muna, tolo salobe, capi saparangga, mbe'e dua mbua, ayam poto saparangga, madu, dana tolu lobe, jati warumpu, dan ede mpa. Gimana saksi? Sah ke? Pea, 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 wati sah ke. Oh, jadi nak kira ita. De mai au nggomi dei? De mada ku mai nika labo ita ni, au si sodi mboda kaimu. De kan nggomi wa'ura putus. Mada kan nggahi putus, belum berarti mada wati ne'e ita, artinya nika labo ita. Intinya mada sanai ake harus nika labo ita, ngge'e wa'ur ntika ambi ku ake. Bune si lao nggomi ke Roni, ana nahu ke mene ku ka bune? De, de. Bune si laon ke? De bune si nggomi ke Roni, ana nahu ke mene ku ka bune? Sama. Mau terlambat dari karena men. Mada katarima ku nika la Sindi dengan mahar 2 juta dengan dana dua lobe. Bagaimana? Alhamdulillah. Oh. Bagaimana para saksi, sah? Sah, alhamdulillahi rabbil alamin. De bune si lao wa'ur lalo nika ke ro? De, wa'ur nggomi. De, au si katu'u ke nika di uma nami? De, karena wara wali rau sia ke ni. Bune laon ke ama? Cocok da nika, wara pa mone ma kalai ndi raka ma nao nggomi. Mada ku mada wati nika labo Aba Roni. Wara ma kalai, wara ma kalai, wara ma kalai. Wara mone ma kalai. Berarti gue ini, Losa, losa, losa. Losa, losa, losa. De da maja, loan mai kacaru nika ra uma nahu. Ne'e ku ke ama. Lembo ade ana, ede kau nahu fiki kataho-taho ba nggomi, wati. Iba de ku nde de Aba Roni mada ama. De ni, iu pra de ni, iu. Kau nahu fiki taho-taho wa'ura ana. Iko Aba Roni tuta, o mada ama. Wara ore ta ese da Roni, ngupa ma nggomi. Wara tentara, polisi ra ABRI akan ngupa nggomi. Tiloa pa, mada ke wa'ur cinta mati sa. De kabune la Roni nika dou ma kalai. Ma lao paksa ro? Wati bune na amae. De au si nggomi ke? Antara Aba Roni. Ma ne'e hade nahu ro? Wara pu tentara pede re, ai ngango.